Tek amit. In ibedo ŋa me kwene imito ka sugar cane? Hello? Hello? Let me take on another caller. Hello? Hello? Yes. Atye lok, atye i Apac. Apac tye niŋo? Apac tye aber ba. Apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Ber. An dong amito poko tama jo. But nwa dong iti te konya kede wer kare con, Let Him Go. Let Him Go. Okay. Icwalo bot ŋa? Wek acwal bot Madam Joy. Kede nyare Pinela. Okay. Kede Priscilla. Ate giko bot nyara me agikki. Okay. Olwoŋo Ruth. Apwoyo, apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Okelo i agikki me